Hello, dos sakantikon nia Follow Till Target channel-ona, da·o na·simang nikrang nikna man·enga Follow Till Target channel-ko ripengrangmo. Da·ode na·simang date-ko name dakemingba nirikbojok ripengrangmo. September 27, 9 month, 2025 ong·a ripengrang. Ia video-an Sonibar salna ong·engamo, jekon aganode ian 12 club-na ong·engaba ripengrangmo. 12 club-namo, Sonibar sal, 12 club ong·engamo. Da·ode ripengrang an·ching skanggipa joljol previous result-rangko nie ra·angna gita man·genmo. Hai an·chingde previous result-rangko nienba ra·angnamo. FR aro ian SR-ni gita niangenmo. Da·ode first round-o baita number-ko kal·aha ripengrang na·sim nikna gita man·a, ian 27-ko kal·ahabamo. Second round-o baita number-ko kal·aha, 98-ko kal·ahaba ripengrangmo. Da·ode anga ripengrang na·simangna game code baitarangko on·atachim name dakenba nirikbo ripengrangmo. Game code na·simangna anga 8 2 3 on·ataba ripengrangmo. Da·ode angni game code-ara na·simangni nikaniora name nikama name nikja, success ong·ama ong·ja ripengrangmo. Ia game code-ara 2-ara ong·jok FR-o 27, game code-de 100% successful ong·taijok. Second round-o 8 ending, 8 ending game code 100% successful mo. Game code-de da·alba na·simangna FR SR game code FR SR 100% successful-ko na·simangna man·ate on·taiaha ripengrangmo. De, sawarangde ia angni game code on·gipa baksa guti making ka·emingna man·taigen, hai comment ka·atbo ripengrangmo. Plus ripengrang na·simangna ia game code on·ata baksana na·simangna angamo 9, normal gutio, normal gutio 89-ko on·aha ripengrangmo. Da·ode 89-ko palti ka·enbani 98 kal·ataha ripengrangmo. Da·ode na·simangna live proof membership-rangna anga mai system-o on·a, na·simang name dake nirikbo, na·simangna anga jekon angni membership-rangna on·a, na·sim nikna gita man·genmo. Game code-ko an·ching niangahabamo, previous game code-de 27, 98 FC success ong·abamo. Hai an·ching da·ode membership-na maiko on·a niangbomo. Da·ode ripengrang na·simang name dake nibo, ian 26 date-na anga membership-na maiko on·aha, single house ending 8-ko on·aha. Uni ja·manode mai dakahana, hit gutio anga 98, 87 aro 83-ko on·amo. Da·ode angni membership-rangna on·gipaoni ia second round-osamo. Second round-o ia 98 mo, 98 100% successful membership-rangnamo. Ani gimina ia 26-ko on·a 1 point-o sijok FR-odemo. Da·ode na·sim nikna gita man·ahaba ripengrangmo, membership-rangna anga ia on·aha 98, 87 aro 83 on·atahamo. FR-o success ong·jan deba SR-ode 100% successful. Hai membership-rang comment ka·bo jerangan SR aiming man·rikamo. Mai dakgen ripengrangmo, FR-o re·bagen neming chance-de ka·achim deba mai dakana second round-o re·bajokmo. Maiko dakgenmo. Angaba an·tang iakode FR-o kal·jawa SR-osa kal·gen nemina on·atenggipaba ong·ja, kal·gipara dingtang, on·atenggipaba dingtang ong·enga ripengrangmo. Uandake na·simna ia membership-na on·gipakoba na·simna live proof ong·e mesokangaha ripengrang. Uni gimin mitamrangde ma·sijaenga membership join ka·o baita guti on·a neming, na·simang chane nirikbojok aro single house ending mai dake on·a totally na·simang name dake nibojokmo. Iako jeran ma·sirikja gital dake nitaibo. Hai an·chingde da·ode ia 27-na house aro ending-rangko joljol nienba ra·angskataianaha ripengrangmo. Da·ode ian house line ong·enga aro ian ending line ong·engamo. Da·ode house line-o mai house-ko man·aha anga, 9 house-ko man·aha aro ian 0 house-ko man·aha ripengrang ne. Ani gimina ending line-o maiko man·aha, 9 ending-ko man·enba aro ian 7 ending-ko man·aha ripengrangmo. Da·ode na·simangni target baksa iako exchange ka·emingbani na·simang kal·angna gita man·gen. Angni aganani gitade na·simang crossing ka·emingna kal·angna gita man·genmo. Hai an·ching da·o batai ianoni main important gutiara badia ong·engachim na·sim name dake nirikbomo. Ianoniko house line-rarako na·simang kal·genchim ong·ode 90 important ong·enga aro house aro ending-ko nigrikate nigenchim ong·ode an·ching 09-ba important-o ong·engamo. Aro na·simang ripeng iano nikna gita man·enga. 97 ian house line gita ong·enga aro ulta kal·genchim ong·ode 79-ba ong·engamo. Aro uni ja·mano iano ge·sa guti badia ong·enga, 07-ba important guti ong·enga ripengrangmo. Da·ode ripengrang na·simangna iako anga na·simangna select ka·enmingna ian important guti ong·gipako na·simangna on·atjok, na·simang iako kal·taibo BS mo. Jekon aganode ripengrang FR SR ong·ahane ian ne, BS aganodemo first round aro second round ong·aha. Jekon aganode both side ong·aha ripengrang ne. Nengmina PR number by chance li re·bagenchim ong·ode 99 namen chance donga ripengrangmo. Ia 99 mo FR aro house line aro ending line-ko na·simang PR number-ni gitaba kal·angna gita man·gen ripengrangmo. Uni gimin ripengrang na·simang iako screenshot ka·e ra·bo plus note-o gate ra·bo. Je dakode na·simang iako FR SR kal·na gita man·gen. Ian BS mo both side. Uni gimin ripengrang jeran ma·sirikja gital dake nitaiboha, jeran ma·sirika na·simang hit gutiko nienba ra·angaiboha ripengrangmo. Bang·e somaiko ra·jana an·chingde. Da·ode ian ong·enga hit guti ripengrang ne. Hit gutio na·simana on·atenga 69. 6 house kulini ba chance donga ripengrangmo maina 12 clubs ong·amo. Aro ian 08. Uni ja·manode 76, 32, nike mena de 32 ni ja·manode baita guti ong·enga ia 84 aro ian 91 ne. Da·ode ripengrang na·simangna iako apsan dake ian BS kal·taina gita man·gen. Jekon aganode FR SR-o mo. Ianoni most important gutirangara badia ong·gen ripengrang na·simni chanchi nikanio ra. Anga na·simna iano select ka·enbani on·atgen mo. Ianoni important gutide ong·enga ripengrang iano 69 important guti ong·enga. Aro uni ja·mande ian 76 ba important gutian dongenga ripengrang. Una agreba iano 91 important guti ong·en, oh, sorry, ripengrang 91 ja, ia 08 important guti ong·e dongenga mo ia kosak line rarani. Jekon na·simang hit ka·e kal·na nangnikachim na·simang name dakenba nirikbo ian 69, 08, ian 76 mo. Na·simang normalni gita kal·angbo 32, 84 aro 91. Na·simangni target-o matching ong·e nikenga ong·ode na·simang hit ka·eba kal·ataibo ripengrang. Aro na·simangni target-o ia angni on·atgipani mingsaba dongjagenchim ong·ba na·simni target-ko confuse ong·pilgija na·simni target-ni gitaba kal·angaibo mo maiko agangen. Uni gimin ripengrang na·sima iako screenshot ka·e ra·bo plus note-o gate ra·bo jeran ma·sirikja gital dake nitaiboha jeran ma·sirika na·simang an·ching pangnan nironga gita game code-ko nienba ra·angtaigen nokmo. Da·ode ripengrang ian 27 na game code on·ataigen nokne. Ian 27 ni game code ong·en ripengrang. Da·ode game code-o maiko on·atenga, 7, 8, 9. Ia serial-ko anga man·a ripengrang ne. 7, 8, 9. Hai na·simangni target-o maiba ianoni name nikgipa donggenchim ong·ode na·simangni esap ba tesap ka·gipa baksa na·simang 7 aro 8 aro 9 baksa na·simang melie kal·ataibo. Katani kata na·simang 2-ko man·genchim ong·ode, 2 house man·genchim ong·ode, mai dake kal·na nanggen? For example, ripengrangmo example 28, 27 ba 29. Ian dake na·simang kal·na gita man·gen. Ba 1 ong·ode 19, 17, 18 dakeba na·simang kal·angna gita man·gen. Ripengrang na·simang ia game code-ko screenshot ka·e ra·bo bang·e somaiko ra·jana. Video-ko joljol tariatenga. Uni gimin na·simang ia game code namen ia salni bakoba important ong·gen ripengrang. Na·simang kal·ange nitaibo. Maina ian salsa gita ong·ja ripengrang uaba changsa tai na·simna aganengamo. Da·ode joljol an·chingde normal gutirangko nienba ra·angskataignok ripengrangmo. Da·ode ong·gen ripengrang ian normal guti ne. Normal gutio na·simana on·atenga 35, 60, 85, uni ja·manode 87, 40, 86. Da·ode ripengrang na·sima iako FR aro ian SR-o kal·taina gita man·gen mo. Ianoni most important gutirangara badia ong·achim ripengrang na·simna anga select ka·atgen, na·sim namnikgenchim ong·ode kal·angna gita man·gen, ba namnikja ong·ode na·simang donangna gitaba man·aigen mo. Angni target ni gita na·simna ian on·atenga 35 important guti ong·enga ripengrang ne. 35, 60 important guti ong·enga aro uni ja·manode 70, oh sorry, 86 important guti ong·enga. Na·simni target-o meli nikengama, meli nikjaengama ukode na·simni nirikenbani kal·angbo ripengrang, maina ian angni important guti ong·gipa ong·a. Na·simana jeko an·tangni target-o man·paa uko na·simana sell ka·enga, unigimin na·simang name dake kal·angbo, anga na·simana changsatai agani ripengrang, iano 100% result success ong·telgen inemuna na·simana ra·baja, jekon an·tangni target man·a, ukosa ra·baenga ripengrang mo. Unigimin na·sime iako screenshot ka·e ra·bo, plus note-o gate ra·bo. Mo ripengrang. De ripengrang, jeran angni video-ko bon·ana chakchikeni suachimni sengba sakantikon, plakkon mitelbejok, name dake kal·angchimbo sakantinan all the best ripengrang mo. De sakantikon, bye bye.